Shvngbe kaq svng pà mvrá deni rø vdu we gvray mungkà Yohan dvbù shv̀ng mungga 6 tut 1 ciq kèní 15 ciq høq tashìlv́m wàí. Vsvng 5,000 shv́mò we yvdv́ng pv̀n mèpvng Yesu nø Tiberia tǿò we Galili tìnúng kupà svng dìá mì. Angí zarì dvbán nò we vtiqlv́m rì svng yv́ng lún nò rvt nø vsvng dukcuk kèní gø ang mèpvng cv̀nòe. Yesu nø shvgùng svng ngvngáng mì nø ang coqcv́nrì nvng weyv́ngø rūnge. Wedvgvp nø Yuda vsvng rìò shvlē bwe gø tuq yò ráì. Vsvng dukcuk ang yv́ng svng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà nìnø Filip svng vsvng yv̀ng dv́ngte v́mlv́m dvpvt nøngmaqí kayv́ng kèní v́mpà wv̄nlv́m a lòe. Angí yadø a lò we nø Filip svng vløt nò we wa íe. Kadø íe wani angí kadø wàlv́m nø ang sháshìe. Wekvt Filipmí ang svng vtà ngò nø nøngmaqí gv̀msùng 200 denari dvpǿ la wani nìgø tapmǿn svrè gø vpvt nà mø̀í a lòe. Wekvt ang coqcv́nrì kèní tiq pè í we Simon Pitur angnv̄m pè Anderuí ang svng zūngsha zidùng pungwà gø̀m nvng ngacè vní go vdá we lvngà svré tiq pè nø yayv́ngø vl we. Inìgø vsvng yadv́ngte luq dvhø̀ taq nø yarì pà shøn tǿmshì ma a lòe. Yesuí vsvng rì rúng dvzv́rnøng a lòe. Wezv̀ng nø shønlat mèmeyòe. Wekvt angmaq rúng bǿì lvngà rérì røbø̀ng nø 5,000 dv́ngte íe. Wekvt Yesuí zidùng rì luqò nø gvray kaq oqà wa dv́ngí rúng bǿì rì svng túnāòe. Welòng dø ngarì gø angmaq shòng dv́ngte túnāòe. Angmaq vgàá mì kvt Yesuí ang coqcv́nrì svng tiqhan gø mvmv́nglv́ng dvpvt v́m vchéò we mvzarì rvkūlnøng a lòe. Wervtnø angmaqí rvkūlò nø zūngsha zidùng pungwà gø̀m kèní v́m bǿì rì vchéò we mvzarì nø 12 jv̀ng dvzv́ng bǿì. Angí wà bǿà we shálv́m mvshǿl pvrá yalòng svng vsvng dukcuk ngí yv̀ng bǿà kvt yapè nø jø̀ngjǿng ni rvgaq tø̀m svng dilv́m vdv́nshaq pè kà dvtutshú wepè ni íe wae. Weyv́ng kèní angmaqí ang svng mvdø̀ng mvdaq koqkv́m zv́nglv́m waò we svng Yesuí dǿm bǿà rvtnø ang nø vrá tiqkvt ang wawa shìgùng svng yørshìá mì. Mungkà tashìnøng we pø̄ we pèmè nvmchvng shvngbe mvdv̀m gvray mungzø̀lòng lvtø̀ daq, shvngbe kaq svng oqà.